أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер тӀаде щолеб бугоха шагьру Рамадан, хирияб моцӀ, кӀалал кквезе Аллагьас тӀад гьабураб. Аллагьас малъухъе гьебгун дандчӀвазе, гьелъул хӀурмат гьабизе нилъее киназего Аллагьас тавфикъ гьабеги. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Шагьру Рамадан, гьеб моцӀ буго, гьаб нилъеда тӀаде бачӀунеб моцӀ, الذي أنزل فيه القرآن, жинда жаниб тӀубанго Къуръан рещтӀине гьабураб. Кибе рещтӀине гьабураб тӀубанго Къуръан Рамазан моцӀалда жаниб? Байтул ГӀизза абулеб рукъ буго, дуниялалъул зодоб, бищун гъоркьияб зодоб, гьеб рокъобе рещтӀине гьабуна Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалда жаниб тӀубанго Къуръан. ثم نزل به جبريل نجوما في 23 سنة, 23 гӀанасеб соналда жаниб дагь-дагьккун Жабраил малаикас МухӀаммад аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьалда рещтӀинеги гьабуна гьеб Къуръан гьениса. حسب ما تقتضيه المشيئة الربانية, Аллагьасе бокьухъе, бокьанщинахъе дагь-дагьккун гьеб зодоса гӀодобе ракьалдаги рещтӀана гьеб Къуръан. هدى للناس, гьеб Къуръан буго هداية للناس, гӀадамазе тӀоритӀеллъун, гӀадамал хӀакъаб нухде рачунеб гьидаят буго гьеб Къуръан. وبينات من الهدى, гьеб буго баянал аятаздалъун халкъалда хӀакъаб жо бихьизе гьабулеб Аллагьасул калам. ويفرق بينه وبين الباطل, мекъалдаги битӀаралдаги гьоркьоб жинца батӀа-бахъиги гьабулеб Аллагьасул калам буго гьеб Къуръан. Гьеб Къуръан рещтӀине гьабуна Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалда жаниб, Байтул ГӀизза абулеб рокъобе, тӀоцебесеб зодоб бугеб. Дуниялалъул зоб абулдулда. Цинги хадуб абулеб буго Аллагьас: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Щив чи ватаниги жинда гьеб моцӀ бихьун, гьесда кӀал ккве абе. КӀал кквей тӀад гьабуна Аллагьас. Балугъав, гӀакъилав, сахӀихӀав, сах-саламатго вугев чиясда тӀадаблъун гьабуна Аллагьас гьаб моцӀалда жаниб кӀал кквезе. СахӀихӀав, сах-саламат вугев чи абураб жо кколаха. Жив унтун вугин абун чӀарав чи гуревха. Бусурманав, мехалъ жинца шаргӀиял ахӀкамалги тӀуралев тухтурас дуца кӀал ккунани, мун хола, яги дуе гьадинаб чорхое зарал букӀуна абун кӀал кквезе гьукъарав чияс хутӀун, хутӀаравщинав унтарасги сахасги кӀал кквезе ккола. ГӀакъилав, балугъав чияс. Лъималаздаги амру гьабизе ккола, анкьго соналде бахаралдаса, кигӀанаб кӀал лъимералда бажарулеб бугеб кквезе, цо ккониги, кӀиго ккониги, 10, 20, тӀубан кквезе бажарулеб бугони гьедигӀанги, лъималаздаги амру гьабизе ккола, кӀал ккве нужеца абун. Гьедин балугълъараб мехалъ гурони тӀад гьабун гьечӀелъул абун танани, балугълъараб къоялъ гьез кӀал кквезе гьечӀо, кигӀан нилъеца абунаниги, цебехунго ругьун гьаричӀонани малъараб гьабулеб къоялъ. Гьединго нилъеца жавабиял киназдаго амру гьабизе ккола, Рамазан моцӀ бачӀун буго, кӀал кквезе тӀадаб буго, цоги лъикӀаб гӀамалги гьабе, квешабги те, берцинго хьвадейилан абун. عن سلمان رضي الله عنه, Салманул Фарисиясасан бицунеб бугоха, аварагас абунила. Салманица абулеб буго, خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان, ШагӀбаналъул ахирисеб къоялъ аварагас жидее хутӀба гьабунила. أيها الناس, абун ахӀанила аварагас, قد أظلكم شهر عظيم مبارك, хӀакълъунго нужеда тӀаде бачӀун буго цӀакъ баракат бугеб кӀудияб моцӀ, شهر فيه ليلة القدر, жинда жаниб Лайлатул Къадриялъул сордоги бугеб, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоги خير من 1000 شهر, 1000 моцӀалдасаги жиб хирияб. 1000 моцӀалъ тӀаса вичӀичӀого, гьоркьо хӀухьбахъи гьабичӀого гьабураб гӀибадаталда бащалъулила гьеб сордоялъ гьабураб гӀибадат. جعل الله تعالى صيامه فريضة, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб моцӀалда жаниб кӀал кквезе фарзлъун гьабуна, وقيام ليله تطوعا, къаси сардал рочӀиги лъикӀаблъун гьабуна, من تقرب فيه بخصلة من الخير, лъикӀалдалъун лъикӀаб пиша гьабун Аллагьасе гӀагарлъи тӀалаб гьабурав чи гьеб моцӀалда жанив, كان كمن أدى فريضة فيما سواه, цойги моцӀазда жаниб фарз тӀубарав гӀадин вуго гьев. Гьадингосеб лъикӀаб гӀамал щиб гьабуниги гьабун, гьеб моцӀалда жанив цойги заманаялъ фарз тӀубараб гӀадинаб кири кьола Аллагьас гьесие. Ва ман адда фаридатан фигьи, гьеб Рамазан моцӀалъ щив чи вугониги жинца фарз тӀубан, кана каман адда сабгӀина фаридатан фима сивагь, цойги моцӀазда жаниб 70 фарз тӀубараб гӀадинаб кири кьола Аллагьас гьесие. ЦохӀо фарзалъухъ. Ва гьува шагьру сабри, гьеб моцӀ буго сабруялъул моцӀ. Ва сабру савабугьу аль-жанна, сабуралъухъ кьолеб кириги алжан буго. КӀалкквеялда вакъун чӀеялда тӀадги сабур букӀуна, квешаб гӀамал гьабичӀого чӀеялдаги сабур абула, гьединго щиб букӀаниги жиндихъа ругьуна пиша гӀамал гьеб теялдаги сабур абула, бухӀараб бакъулъ кӀалкквезе ккейги, хӀалтӀулаго кӀалкквезе ккейги гьелдаги сабур абула ккунани, гьеб сабуралъул моцӀ буго гьеб шагьру Рамалан, гьелъухъ кьолеб жоги алжан буго. Ва шагьрул мувасати, гьеб моцӀ буго кумек квербакъиялъул моцӀ. Диналъул вацияцазе букӀа, мажгит къулаялъе букӀа, байтулмалалъе букӀа, бесалазе букӀа, лъикӀлъи гьаби, квербакъиялъул моцӀги буго гьеб. Ва шагьрун юзаду ризкъул муъмини фигьи, жинда жаниб муъминчиясе ризкъи цӀикӀкӀунеб моцӀги буго гьеб. Ман фаттара фигьи саиман, кана магъфиратан лидунубигь. Щив чи вугониги жинца кӀалккурав чиясе кӀал бичазе жо кьун, гьев чиясе гьеб жо чӀола мунагьал чурилъун, ва гӀиткъи ракъабатигьи минан нар, гьесул габур жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунизелъунги чӀола гьеб. Ва кана лагьу мислу ажригьи мин гъайри ан юнкъас мин ажригьи шайъун, дов кӀалккурав чиясул кириялдасан кигӀанги мукъсанлъи гьечӀого, досие кӀалккуралъухъ щвараб кири гьесие кӀал бичазе жо кьурав чиясеги щола. Цинги асхӀабзабаз абунила: «Я Расулаллагь», гьаб жо бицун хадуб Аллагьасул: «Я Аллагьасул Расул, лайса куллуна яжиду ма юфаттиру саим». Нижер кинавниги чиясе рес букӀунароха авараг кӀалккурав чиясе кӀал бичазе жо кьезе. Мискинзаби рукӀидалха, нилъ гӀадин бокьараб кванан ретӀун ругичӀелъул. Факъала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абуна: «ЮгӀтӀиллагьу гӀазза ва жалла гьаза ссаваба», гьаб дица бицараб кири Аллагьас кьола, «ман фаттара саиман гӀала тамра», цохӀо чамасдак кӀалккурав чиясе кьурасеги. Ав яги шурбати маин, цохӀо глоток лъималъу кьурасеги кьола Аллагьас гьеб кири. Ав яги мазкъата лабанин, лъимгун жубараб цо глоток рахьдал кьунаниги кьезе буго гьесие гьеб кири. Ва гьаза шагьрун, гьаб моцӀ буго, аввалугьу рахӀматун, жиндир аввал рахӀмат бугеб, ва авсатугьу магъфиратун, жиндир бакьулъ бакӀи мунагьал чурилъун бугеб, ва ахиругьу гӀиткъун минан нар, жужахӀалдасан тархъи жиндир ахирги бугеб. Фаман хаффафа гӀан мамлукигьи фигьи, гъафараллагьу тагӀала лагь. Щив чи вугониги жиндир квералда гъоркь вугев, чӀужу рукӀа, лъимал рукӀа, цойги хӀайван, чу, оц букӀа, махлукъаталъул щиб жоялда тӀад жавабчилъи дур батаниги, яги хӀукуматалъул хӀалтӀухъан, тӀад бетӀерлъи гьабулев чи мун ватаниги, дуда гъоркь ругел чагӀазе махлукъаталъе дуца бигьалъи гьабунани гьаб моцӀалъ, биччабихъан тей гьабунани, гъафараллагьу тагӀала лагь, гьесие киналго мунагьал чурила Аллагьас. Ва агӀтакъагьу минан нар, жужахӀалъул цӀаялдасаги тархъан гьавила. Гьединлъидал абулеб аварагас: «Истаксиру фигьи мин арбагӀи хисал», гьеб моцӀалда жаниб нужеца ункъо жоялда тӀад цӀакъ вахъи гьабе, гӀемер гьабе ункъо жо. «Хаслатайни турдуна бигьима раббакум гӀазза ва жалла», гьеб ункъалъулго кӀиго пиша нужеца нужер БетӀергьан Аллагь рази гьавилъун буго, «ва хаслатайни ла гъина лакум гӀангьума», цойги кӀиго пиша буго нужее щвечӀого рес гьечӀеб. «Амма алхаслатани ллатани турдуна бигьима раббакум гӀазза ва жалла», Аллагь рази гьавулеб кӀиго пиша абунани, «фашагьадату ан ла илагьа иллаллагь», Аллагь цо вуго абун зикру бачин буго, ла илагьа иллаллагь. НугӀлъи гьаби буго, Аллагь гурони тӀокӀав магӀбуд гьечӀо абун. Гьединго, «ва ан тастагъфиругьу», Аллагьасасан мунагь чури тӀалаб гьабиги буго кӀиабилеб. ГӀемер шагьадат битӀиги, гӀемер тавба гьабиги, гьеб кӀиябго жо буго Аллагь рази гьавулев жо гьаб моцӀалъ жаниб. «Ва амма алхаслатани ллатани ла гъина лакум гӀангьума», нужее щвечӀого рес гьечӀеб кӀиго пиша абунани, «фатасъалуна Аллагьа тагӀала аль-жанна», нужеца Аллагьасде алжан гьари буго, «ва тагӀузуна бигьи минан нар», Аллагьасдасан жужахӀалъул цӀаялдаса цӀуне абун гьариги буго. Гьеб кӀиябго жо нужее кьечӀогоги тезе гьечӀо гьаранани Аллагьас. «Ва ман сакъа саиман, сакъагьу Аллагьу тагӀала мин хӀавли», щив чи вугониги кӀал ккурав чиясе кӀал бичазе лъим кьун, гьев чиясе дир хӀавузалдасан кьезе буго абулеб буго аварагас къиямасеб къоялъ. «Шурбатан», лъим кьезе буго, «ла язмау хӀатта ядхулал жанна», алжаналде щвезегӀан гьев чи тӀокӀаб къечезе гьечӀев гьелдаса хадуб. عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ибну ГӀаббасидасан бицунеб буго аварагас абунин абун: «إن الجنة لتزين من السنة إلى السنة لشهر رمضان». Доб алжанила Аллагьас щибаб сонидаса сониде къачӀала букӀунила. «فإذا دخل رمضان قالت الجنة», цинги Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ алжаналъ абулила: «اللهم, я нижер Аллагь, اجعل لنا في هذا الشهر من عبادك سكانا», гьаб моцӀалда жанир, нижеда жанир чӀолел гӀадамал дуца цӀикӀкӀине гьаре, Аллагь. «ويقولن الحور العين», хӀурул гӀинзабазги абулила: «اللهم, я нижер Аллагь, اجعل لنا من عبادك في هذا الشهر أزواجا», гьаб моцӀалда жанир нижер росал бетӀергьабиги дуца гӀемер гьаре, Аллагь. Цинги аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «فمن صان نفسه في شهر رمضان», щив чи вугониги гьаб моцӀалда жанив жинца жиндирго нафс живго цӀунун квешлъи гьабиялдаса, «فلم يشرب فيه مسكرا», мехтизе гьавулеб жоги гьекъечӀого чӀун, «ولم يرم فيه مؤمنا بالبهتان», муъминчиясда бугьтанги лъечӀого чӀун, бугьтанги лъечӀонани, «ولم يعمل خطيئة», жинца мунагьги гьабичӀони, «زوجه الله كل ليلة مائة حوراء», щибаб Рамазан моцӀалъул сордоялъ гьесие нус-нус хӀурул гӀин ячунила Аллагьас алжаналда жани. «وبنى له قصرا في الجنة», алжаналда хъалаги бала гьесие, «من ذهب وفضة وياقوت وزبرجد», зубаржад, якъут, гӀарац меседалъул хъала бала гьесие алжаналда. «لو أن الدنيا جمعت فجعلت في ذلك القصر لم تكن فيه إلا كمربط عنز في الدنيا». Гьаб тӀубанго дуниял гьеб хъалаялда жаниб лъунани, гьаб дуниялалда цо цӀел жо бухьараб гӀадинаб бакӀ гуро гьеб дуниялалъ кквезе букӀичӀо доб хъалаялда жаниб, гьедигӀанги кӀудияб буго доб хъала. «ومن شرب فيه مسكرا», гьанже гьаб моцӀалда жанив жинца мускир, мехтизе гьавулев жо гьекъанани, «أو رمى فيه مؤمنا», муъминчиясда бибугьтан, бугьтанги лъунани, «وعمل فيه خطيئة», мунагьги гьабунани, «أحبط الله عمله سنة», Аллагьас гьесул тӀубараб цебесеб лъагӀалица гьабураб мунагь, лъикӀаб гӀамал бухӀизе буго. Кинабго бухӀизе буго гьесул гьеб лъагӀалица гьабурабщинаб. Гьаб Рамазан моцӀалда жанив жинца мунагь гьабунани, бугьтан лъунани, мехтизе гьавулев жо гьекъанани. Какде хьвадулев вукӀа дов, кӀал кколев вукӀа, садакъа гьабулев вукӀа, тӀабигӀат берцинав вукӀа, гьев чияс лъагӀалица гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал гьаб Рамазан моцӀалъ мунагь гьабунани бухӀула гьесул. «فاتقوا شهر رمضان», воре, нуж хӀинкъа гьаб Рамазан моцӀалдасан абун ахӀулев вуго аварагас. «فإنه شهر الله», гьаб моцӀ Аллагьасул моцӀ буго, хӀинкъ буго, хӀинкъа нуж гьалъукьа. КӀарчанлъи, бичаби-хъанти гьабиялдаса хӀинкъа. «فقد جعل الله لكم أحد عشر شهرا تنعمون وتلذون», Аллагьас нужее гьабун буго 11 моцӀ, нужеца нигӀматалдасан лаззат пайда босизе рес бугеб. «وجعل لنفسه», жиндиегоги гьабун буго шагьру Рамазан, цохӀо гьаб Рамазан моцӀ. Гьединлъидал, «فاحذروا شهر رمضان», воре, нуж хӀинкъа гьаб Рамазан моцӀалда жаниб мунагь гьабиялдаса. Гьале гьаб кӀиябго аварагасул хӀадис буго, кутакалда нилъеца кӀвар гьабизе кколеб, тӀадчӀи гьабизе кколеб, мунагь гьабизе бегьулареб, нахърилълъине тӀадаб аварагас ахӀи балеб буго, жинца нилъ кантӀиялде рачунеб. ГьадигӀан кӀудияб магӀна жаниб бугеб хӀадис буго гьаб кӀиябго, цояб хутӀба, цояб хӀадис, гьазда нахърилълъанани нилъ бергьине ругоха дуниялалдаги ахираталдаги. Щив чи ватаниги жинца диналъ вацасда зулму гьабулев, гьединго щив чи ватаниги цӀогь гьабулев, гьелда релълъараб цойги квешаб гӀамал гьабулев, гьединго гьекъел-мехтел жинца хӀалтӀизабулев, бичулев, цойги гьелда релълъараб хъалиян цӀай гӀадинаб жо, гьаб моцӀалъ Аллагьас гӀоло дица толеб бугойин абун танани, Аллагьас кумек гьабичӀого тезе гьечӀо гьесие, гьеб жо тезе. Гьанже гьаниб абулеб буго, гьекъанани гьеб мехтизавулев жоги, гьабунани квешаб гӀамалги, гьесул цебесеб араб лъагӀалица гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал бухӀун гӀодов лъолеб буго гьес. Щибаб Рамазан моцӀалъ мунагь гьабун батани гьес, цебесеб лъагӀалил лъикӀаб гӀамал бухӀарав чи кколев вуго гьев. Гьанже щивги босунха къиямасеб къоялъ Аллагьасе цеве ине. Гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀалъ лъикӀаб гӀамал гьабизе, садакъа-хайрат гьабизе, диналъул вацазе, бесдалазе кумек гьабизе, цӀакъ тӀадчӀи гьабизе рекъараб моцӀ буго гьаб. Аллагьас киназего Аллагьас тавфикъ кьеги, гьаб моцӀалда жаниб нилъеда малъухъе лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе.